Byenveni dan nou progranm dan kad eleksyon zeneral ki pou fer ant le 25, le 26, le 27 Septanm. Byensir, sa i nou dezyenm progranm kot nou pe koz avek kandida ki pou aparet nimero 2 lo ballot paper, setadir papye vote. E avek nou la se Msye Patrick Herminie, Dokter Patrick Herminie, ki dirizan United Seychelles. Msye Herminie, byenveni. Mersi bokou. Bonzour. E Msye Herminie i akonpanyen par son kandida vis prezidansyel, Msye Sebastien Pillay. Msye Pillay, byenveni. Mersi bokou. OK. Nou ava konmans direk dan lentervyou, petet Dokter Herminie, en pti pe sa desizyon pour ou vin devan, 5 an in pase la, pour vin devan, pran anmen parti United Seychelles, e ozordi ki ou kandida prezidansyel. En pti pe lo la. Ou konnen, an 2020, i fer premye fwa depi lentrodiksyon miltiparti ki United Seychelles ti dan lopozisyon. De keksoz ti kapab arive. I disparet net, oswa i ganny en strong leader ki pou met li lo son de pye ankor. Mon ti pran sa desizyon akoz, parey mon'n toultan dir, mwan en politisyen par konviksyon. E pour mwan, mon ti dan parti akoz se bann prensip. E i ti enportan pour mwan ki sa bann prensip pa mor. Konnen, ledikasyon, lasante, legalite doportinite, ki mon krwar en kantite ladan, ki sak zanfan i bezwen kapab liber son potansyel. E mon ti konnen ki parti LDS sa moman ti plizoumwen parti neoliberal ki pa pou donn lenportans sa bann aspe sosyal. E premye lannen nou ti konmans war kot i konmans koup sipor sosyal, anmenmtan koup corporate tax pour bann gro biznesmenn. So, sa i ti bann premye siny ki i pa en parti ki la pour malere, parey nou dir sa. So, apre mon'n grandi dan SPUP, SPPF, konman en manrmay 6 mwan mon'n ale, e mon manman ti en krwayan enkrwayab, ti en gran siporter li. E in annan en kantite lenfliyans lo mwan, i annan mon frer osi tou, ki menm minis dan gouvernman Msye René. So, tousala in annan, mon pa konnen ki'n dir, be gete Pat, ou pou bezwen come forward. Akoz i pou ariv osi en moman kot bokou leaders ti pe resign. Mon annan leksperyans, mon annan sa konviksyon politik, mon annan sa determinasyon pour mwan kapab met sa parti lo son de pye ankor. OK. Mon ava pas kot Msye Pillay en pti pe li menm li, 2020, parey Msye Herminie, Dokter Herminie in dir, pour premye fwa zot antre dan lopozisyon. En pti pe sa dernyen 5 an, ou menm ou, ki mannyer ou vwar li? Sa dernyen 5 an, i enn ki'n, si ou le, teste rezilyans parti United Seychelles. E mon krwar sa ki'n fer li sirviv e sirmont sa letap, se sa konviksyon ki Dokter Herminie in koz lo la, son ideolozi. E si ou le, lanfaz ki nou'n mete lo travay dir pour montre ki nou parti ankor relevan. E sa dernyen 5 an, parey ou'n dir, nou premye fwa dan lopozisyon, in enn kot nou'n ganny loportinite vreman pour teste sa ki nou parti stand for vizavi bann sanzman, bann tandans ki ti pe arive dan pei. E ki nou'n vwar, nou'n vwar ki malgre bokou kritik dan lepase an sa ki konsern nou parti, e zefor ki nou ti pe fer sa letan, ki'n konmans anba Prezidan Michel, apre in kontinyen anba Prezidan Faure, si ou le pour anmenn en reform demokratik dan nou pei, in en sel kou arete 2020. E avek en gran mazorite ki LDS in antre ladan dan Lasanble, zot in vin otokratik, zot in pran en lapros diktatoryal, e zot in pran en lapros ki se zot ki la. E se sa ki Msye Quest ti, si ou le, kosyonn Seselwa, ki de keksoz pou arive: enn, ou riske ganny ou en lopozisyon ki weak, me de, ou riske ganny ou larogans pouvwar. Premye, ou pa'n ganny en lopozisyon ki weak, akoz sa lopozisyon in deswit, anba leadership Dokter Herminie, konmans travay pour lager kont sa status quo, me sa dezyenm ou'n ganny li, an retour, ou'n ganny en larogans pouvwar ki premye fwa nou'n war dan Sesel. Parey zot in dir, 2020, zot antre dan lopozisyon e i annan bann desizyon ki ganny pran la lo kote Dokter Herminie, lo kote direksyon parti, pour vin son dirizan, ou menm ou dan Lasanble Nasyonal, se travay ki ou pe fer. Kanpanny, mon krwar pour zot, United Seychelles, in konmans depi 2020 menm, si mon'n swiv byen listwar sa dernyen 5 an. Petet pour pep Seselwa ki zot in kapab tate pandan sa 5 an, ziska la dernyen ler la, anfet ki nou pe rikord sa progranm la, ki reste de trwa zour avan eleksyon. Non, mon krwar ki ou annan rezon dir ki nou'n konmans sa kanpanny 2020, 2021. I ti enportan ki nou re-energize nou baz. OK? Pour mwan ti evidan ki moral ti ba, me selman 28000 dimoun i ase bokou dimoun. So, i ti zis en kestyon remet zot ansanm. E apre montre relevans nou parti, relevans nou bann prensip. E se sa ki nou'n fer pandan 5 an. E mon ava dir ou en keksoz ki apre sak lannen, sa fanmir US in grosi. E bokou dimoun i relate avek nou bann largiman dan Lasanble Nasyonal. E nou'n ganny vwar konman en parti ki la pour protez bann dimoun ki pli vilnerab e mwen fortinen. E osi, in arive pandan sa dernyen 5 an ki nou ti annan nou en big working middle class. E pandan sa dernyen 5 an, bokou dan sa middle class, bann pti biznes, etsetera, zot in glise dan sa socio-economic ladder. E ozordi zot pe idantifye avek sa nou pe koz lo la, e zot pe kapab konpare. Bokou dimoun pa ti kapab konpare akoz pandan 43 an zot ganny menm sistenm. En boug ti annan 2 biznes yer, ozordi napa biznes. Ou konnen, en boug ki mon ti anploy li, ti en very staunch SNP a letan, kot Lasanble, elektronik. I dir mwan, be ler zot ti o pouvwar, mon ti kapab annan en biznes ek zot, en kontra. Ozordi mon napa. Ou konpran mwan, tou keksoz in vin difisil pour biznes e pour pep Seselwa. Lavi in vin bokou, bokou pli ser. Clive, ou a sirprann, i annan lakour pa pe kapab manze ler in ariv aswar. I pa akseptab. Ou antre dan lakaz, en manman in asize lo floor, pe fer leson. Ou bezwen aste en latab ek en pti sez pour donn li. Paran pa kapab afford. Ou war, be sa Sesel ki nou pe viv ladan, bann keksoz koumsa ti devret disparet. E mon krwar ki lepep Seselwa pou pran en desizyon avek tou zot konsyans, e mon krwar zot pou realize ki petet apre tou, i annan en nesesite pour turn back, e ki avan ti bokou pli bon pour zot. E i enportan ki mon dir la avan ki politik i ganny fer, ler nou pe koz lo turn back, i annan bann keksoz ki'n arive, sirtou pandan parti inik. Me pa nou lentansyon, i pa zis pa nou lentansyon, me dan en lanvironnman miltiparti, ou pa kapab fer sa bann keksoz. So, i en lepok, en letap dan nou listwar ki'n fini enn fwa pour tou, e nou, nou pe move on pour donn Seselwa en meyer lavi. OK. Ou konnen, a en pwen dan sa dernyen 5 an, nou'n vwar bokou fwa Dokter Fanny dan kote ou. Ou konnen, sa en lekspektasyon ki Dokter Fanny ti pou vin sa vis-prezidan, me selman at the end of the day, ler nou vwar dernyen kongre ki zot ti anons ou kandida vis-prezidansyel plito, akoz ou ti anons pour ou avan, e apre ou ti entrodwi pour kandida vis-prezidansyel, Msye Pillay. Petet sa desizyon, oswa petet pour klersi en pti pe sa bann dout ki'n arive avek Dokter Fanny, akoz ou pa'n swazir Dokter Fanny? OK. Dokter Fanny ti en zenn apre 2020 ki ti vin vwar mwan pour dir ek mwan i le donn en koudmen, met parti lo son lipye. Pare pour vin devan. Anfet, ti annan trwa zot, me li in reste. In vin lo Komite Santral. Be ti annan an 2021, mon ti ganny tape for ek COVID. E vis-prezidan ki ti Msye Jacquelin Dugasse, ti'n kite. E Msye Dick Esparon, ki ti sekreter zeneral, pa ti pe kapab kontinyen ek son travay. E la kot mon ti war mwan ekstrememan tousel, mon ti call li. Mon dir: "Dok, donn mwan en koudmen. Ou bezwen donn mwan en koudmen, mon le ou vin deputy prezidan parti." So, Dokter Fanny ti konnen from the start ki son rol sete en rol politik dan parti pour ede etablir parti konman en lafors. Zanmen annan en diskisyon lo running mate, etsetera. E mon pa krwar, knowing Dokter Fanny, ki li i annan sa bann kalite lanbisyon. Ou konpran mwan, mon pa krwar. Avan nou pran sa desizyon, in annan en kantite diskisyon, OK, lo nou running mate. Ou konnen dan politik toultan ou annan en group i dakor ek ou, en group pa dakor ek ou. But finalman, mon ti bezwen pran en desizyon. E mon ti swazir Msye Pillay, enn, akoz i zenn, i ankor zenn, i konbatif, nou annan son konbativite, i entelizan e i pare pour ekoute. Konpran? Konman lider lopozisyon, zanmen mon'n ganny difikilte ek li, e ni menm ek son group. Tou keksoz nou diskite, nou zwenn dan Zedi, nou diskite, e sa ki ganny agree, se sanmenm, e nou ale koumsa. Ou war, so this is why ki'n arive ki osi son popilarite ki'n bati pandan 5 an, mon ti panse i ti pou en aset, sirtou parmi bann profesyonnel. Tandis ki Dokter Fanny, li, ti la, e i ankor pe fer travay pour parti. Zisteman, Msye Pillay, avek ou leksperyans konman dirizan lopozisyon sa dernyen 5 an, e menm avan sa, ou ti dan Lasanble konman en manm proporsyonnel pour United Seychelles, en pti pe ki mannyer sa in prepar ou pour kapab deservi sa rol, sa responsabilite ki'n ganny met lo ou, ki ou'n aksepte osi konman kandida vis prezidansyel? Mon krwar sa ki sa rol in montre mwan, se ki de keksoz i enportan: limilite avek travay dir. E sa i neseser akoz letan nou ti dan gouvernman, me selman nou ti annan en minorite, ou'n aprann fonksyonnen dan en konteks kot en lopozisyon i an mazorite e en Lasanble ki kont ou. E ariv 2020, in vin pli grav ankor, kot Lasanble in pli kont ou, e tou bann desizyon ki ou bezwen pran, ou bezwen pran li dan bann sirkonstans vreman difisil. E sa ki Dokter Herminie in tous lo la i vreman enportan. Nou'n ganny en lankadreman avek nou leadership parti, avek li menm li, diskisyon ki nou'n gannyen, se sa ki'n ed nou pour travay e pour sirmont bann difikilte. E atraver sa travay ki mon'n fer, sa profil ki mon'n ganny sans, pa kree, me ki parti in ed mwan gannyen, mon'n nobou enterakte avek plizyer dimoun dan diferan kous sosyete. From sa dimoun ki pli vilnerab, to sa dimoun ki pe fer son biznes. E ou kapab prezan konpran depi son konteks sa enn ki pe esey avans devan pour devlope, konteks sa enn ki pe rod loportinite pour li devlope, e kapab marye sa ansanm. So sa louvraz in prepar mwan pour annan en perspektiv ase larz, pour konpran bann size nasyonal ki pe afekte nou dan en fason ase ouver, e pa restren, e pa konsantre zis lo nou ideolozi, me osi war ki mannyer nou ideolozi kapab vin pli progresiv pour nou avans keksoz pli devan. Petet mon a demann menm kestyon avek Msye Dokter Herminie. En pti pe, ou menm ou, sa long karyer dan politik, 25 an dan Lasanble Nasyonal, dirizan zafer gouvernman, Speaker Lasanble Nasyonal, en pti pe ki mannyer sa in prepar ou, i fer premye fwa ki ou debout dan eleksyon prezidansyel, ki mannyer sa in prepar ou pour pran sa latas? Mon pa tro krwar i parey sa de, MNA avek prezidansyel, dan mon lespri. Mon pa en politisyen, mon pa'n zanmen debout dan okenn eleksyon, me selman en pti pe ki mannyer sa karyer politik ki ou'n annan pe ed ou petet pour kapab deservi sa ki ou anvi akonpli apartir le 27 Septanm? Bon kestyon, Clive. Politik i politik, menm si ou dan Lasanble, menm si ou dan Egzekitif. E bann prensip e lenplimantasyon bann prensip i plizoumwen parey, ou konpran. Me selman mon dakor avek ou ki annan en diferans ant leksperyans Lasanble avek leksperyans Egzekitif. Me mwan osi mon'n dan Egzekitif, mwan. Mon'n direkter zeneral pandan plizyer lannen, mon'n menm Secretary of State. So mon ofe avek fonksyonnman gouvernman. I pa nanryen nouvo pour mwan. Ou war, e avek mon leksperyans politik, mon krwar i fer mwan kandida ideal pour debout pour nou parti an Septanm la, le 27. Annou koz en pti pe lo bann relasyon enternasyonal. Sa i en size ki mon konnen pour dir United Seychelles i koz fortman lo la. Mon konnen pour plizyer lannen, nou pa pe koz zis pour sa dernyen 5 an avek ladministrasyon LDS, me selman pour plizyer lannen i annan bann relasyon ki'n ganny devlope avek bann pei zanmi, i annan bann pei UAE, dan Lenn, tou sa la. Petet en pti pe zot lapros lo sa size, espesyalman lefet ki i annan en posibilite, tou keksoz i posib, ki United Seychelles i antre dan gouvernman le 27 Septanm. Ou konnen, mon krwar, parey ou konnen, tradisyonnelman nou'n annan en relasyon for avek Lasin, osi byen ki Lenn. E sa pou kontinyen. Malgre ki la, se moman, relasyon ant Lenn e gouvernman Sesel i preski zero, preski pa egziste. Apre ou annan nouvo akter parey UAE. Nou, nou krwar ki sa relasyon ek UAE i bezwen kontinyen. Me selman i bezwen annan mutual respect. Ou konpran mwan? E i pa en zafer konmsi en gran frer pe vin dikte ek en pti frer. Bezwen gete ki mannyer bann korperasyon i benefis tou le de kote. Par egzanp, enn bann keksoz ki ler mon ti ankor Sekreter Deta, ki nou ti'n tonm dakor ek UAE, se pou batir kat vilaz reabilitasyon. Sa ti pou ed nou avek nation building. Ou konpran? Se sa kalite devlopman ki pou etabli labaz pou fer nou bann lenstitisyon ek nou pei for, ki nou, nou le i ganny devlope avek UAE. Mon krwar ki UAE i kapab fer li. Akoz zot deza annan sa bann lenstitisyon for dan zot pei. Ler mon ti zwenn anbasader Kiben, Ameriken, mon ti fer kler ek li ki nou parti i pa happy avek sa sitiasyon lo Kiba e Larisi. Akoz at the end of the day, se nou ki'n perdi plis. Dokter Kiben in ale, zot pe met en kantite presyon lo gouvernman pou met sanksyon kont Kiba, etsetera. Be lekel ki'n perdi plis ladan? Pa Ameriken, pa ni Kiba, me plis Sesel. Ozordi nou annan en gro problenm spesyalis dan nou lopital. Menm zafer avek Larisi. Oke, nou'n al dan United Nations, nou'n kondann bann, nou ti dwatet pran pozisyon ase netral lo la, ou war. Apre pou nou retourn kot Larisi, pa rod delwil avek lafarin. I pa fer sans. Be lekel ki'n plis soufer dan sa lager, pozisyon ki'n ganny pran? Sesel. Akoz nonm touris sorti Larisi in desann konsiderableman e nonm touris sorti Ukraine in vin zero. So nou foreign policy then ti dwatet geared towards en lafen avek sa lager. Sa lager i en konfli zeopolitik ki ou pa kapab met lemosyon ladan. Ou pa kapab dir lopital e kek pti manman, e pti manman ganny bonbarde, e kek bann propagann ki ganny sold. Se en konfli zeopolitik e nou bezwen get li dan kad zeopolitik. E ki rol Sesel dan bann konfli zeopolitik depi lepase? Ou vwar, nou'n toultan zanmi tou dimoun, enemy of none. E nou, nou bezwen fer what is good for Seychelles. Ofet se sa ki pou defini nou foreign policy. What is good for Seychelles. E nou pa kapab kontinyen pran bann pozisyon pou fer kontan Angle, pou fer kontan Ameriken, pou fer kontan Franse. Oke. E an relasyon avek, mon konnen Lider Lopozisyon tanzantan in anmenn bann kestyon dan Lasanble Nasyonal an relasyon avek bann devlopman, bann proze, par egzanp Assomption, etsetera, Grand Police, en pti pe ki mannyer zot pe anvi apros sa size e arive ki zot antre dan gouvernman le 27 Septanm? Sa ki enportan se ki nou bezwen regard lafason ki sa bann proze in demare e lekel bann akter ki'n ganny involved. E nou, nou'n fer kler pou dir Assumption is not a done deal. E i enportan pou nou konpran sa. Akoz sa nou pe koz nou souvrennte e posibilite ki nou souvrennte pe ganny vann avek en lot pei aletranze ki pou annan kontrol lo la. Sa i vreman enportan. Dezyenmman, i bezwen annan en fason kler dan lafason ki ou pe pran led sorti aletranze, sipor, e ki striktir i pas ladan. Pran par egzanp semen West Coast. Semen West Coast, dapre sa ki nou pe ganny dir, en zour nou ganny dir pou dir peyman, invoice i pas atraver Minister Finans, lot zour nou ganny dir non, i pa pas atraver Minister Finans, peyman i ganny fer direk UAE laba. Be lekel, akoz, ki mannyer en keksoz ki pe ganny fer Sesel, pou nou ensure, pou nou asir value for money, peyman pe ganny fer laba? Ou konnen, sa ki Lasanble Nasyonal i donn nou, i donn nou en sans inik pou konpran gouvernman, both anndan e deor. E pa koumsa keksoz devret marse. So nou, nou lapros se ki nou pou bezwen rod laverite dan lekel ki pe draw benefis dan sa bann aktivite. Nou napa nanryen kont envestiser. Nou ankouraz envestiser. Me envestiser pa devret krwar ki pou dir i kapab servi Seselwa, i servi Sesel, oubyen servi lotorite Sesel pou avans son benefis personnel, e se lepep Seselwa ki perdi apre. So mon krwar se sa lapros ki nou toultan koze dan nou bann rally, dan nou bann aktivite ki nou fer kler pou dir sa i nou pozisyon. E sa ki bezwen rapel, nou pa'n sanze sa pozisyon, nou pa'n vir en kote, vir en lot, parey gouvernman in toultan fer, gouvernman aktyel in fer. Nou'n reste ferm lo pozisyon ki nou'n pran. Oke. Si zis mon azoute lo Assomption. Assomption, nou pou bezwen premyerman revwar sa kontra. E sa ki nou, nou gannyen anba anba, parey nou dir sa, ou konnen, i trakasan. Oke? I annan dokiman kot nou, nou'n gannyen, kot basically nou'n perdi souvrennte lo Assomption. Menm bann dispit ki sipoze arive an term Assomption, ti pou ganny rezoud dan en lakour Qatari e non pa Sesel. So, apre nou annan en dokiman kot nenport ki devlopman ki nou le fer Assomption, dizon demen nou le met en baz, en fasilite naval, Coast Guard, ou bezwen ganny permisyon Qatari. Be sa pa akseptab ditou. Ou konpran mwan? Ou pe koz lo souvrennte nou pei. E Clive, 20 milyon dolar pou 80 an. 10 milyon ladan ganny servi pou met lenfrastriktir. So, nou'n donn Assomption pou 10 milyon dolar pou 80 an. Be ki deal ki'n arive la? I annan bann deal anba anba ki'n bezwen pase. Se pou sa rezon ki nou krwar i annan koripsyon involved ladan. Ou konpran? Mon ti pe lir Moris pou Diego Garcia, par lannen, mon krwar zot pe ganny 100 milyon dolar par lannen. Nou pou 80 an, ou ganny 10 milyon dolar. I annan bann alegasyon, bann transfer larzan ki'n sorti Maldiv par Cap Vert. I annan dimoun ki kapab testify pou sa, ki kapab vini demen testify. I pa bann keksoz ki United Seychelles envante a. I bann fe. E alor, Assomption pou bezwen vin okler. Sa travay pou bezwen put on hold ler nou vin la. Zisteman, nou a eklersi tou keksoz. Mon ti pe demann ou petet, byensir, sa i bann lenformasyon ki United Seychelles in gannyen, bann keksoz ki parey ou'n dir, zot in kapab, kwa, rakle lenformasyon zot menm zot konman en parti. E ki kalite travay zot pou fer pour kapab petet met li okler, eski pou vin parey en travay TRNUC ti ete kot i ti vin en public exhibition of bann keksoz ki ti'n arive sa letan, eski pou koumsa, zot anvi etabli en komite, ki mannyer zot pou fer sa petet? Si ou permet mwan demann ou sa kestyon. Commission of Inquiry. Nou pe deza konmans recruit dimoun. OK. Commission of Inquiry ki pou get dan sa bann zafer. I napa zis Assomption, i annan L'Île Longue, i annan CCCL, leksplozyon, dife Mission, ou annan ou lekor ki'n ganny detere Takamaka, gas bann marmay, rayot dan prizon. OK. E tou bann keksoz komisyon nou pou etabli pandan premye 100 zour. Clive, akoz nou, nou krwar ki tousala ti bann mannev politik. OK. Nou annan rezon pour krwar sa, be nou ava etabli li atraver komisyon. OK. Nou pou koz en pti pe lo zot progranm politik byento la, sirtou an relasyon avek zot premye 100 zour. Petet si ou permet mwan demann osi, zot United Seychelles, zot enn bann pli gro parti akote LDS, byensir, ler nou pe get landscape politik Sesel an se moman. Me osi akote zot, i annan bann lezot parti ki'n konmans grandi, i annan bann kandida endepandan ki'n konmans vini. Zot menm zot, konman bann politisyen ki annan ase leksperyans dan politik, ki mannyer zot pe vwar landscape politik Sesel an se moman an term demokrasi? Mon lopinyon personnel se ki Sesel pou reste plizoumwen bipartizan. E nou pou vwar sa dan rezilta le 27. OK. Nou en nasyon ki tre, tre partizan. Me sa pa vedir ki nou bezwen esey eliminen ouswa touf bann pti parti. Annou pran LDS. LDS i konmans konman Parti Seselwa. E son premye eleksyon ti ganny li 9%. Ziska in monte, in arive ganny 54%. So, les sa laport ouver pour tou bann pti parti, respe zot, e mwan ler mon get bann deba, bann PPBs, e nou war en zenn 25 an, 26 an pe vin devan, e i le fer en diferans dan lavi son nasyon, mon annan admirasyon pour li, menm si i pa siport US. Mon annan admirasyon, i pran kouraz, ou konpran mwan? So, nou latitid se let there be a debate. Let there be a debate parmi tou bann akter politik dan Sesel e les pep Seselwa swazir. Desizyon. OK, annou koz en pti pe prezan lo zot progranm politik, zot manifesto, byensir, ki'n lanse resaman, kot zot in souliny plizyer landrwa ki zot pou met lanmen ladan ler zot antre, si zot ganny elekte pour vin dan gouvernman le 27. En pti pe petet sa manifesto li menm li, annou dekrir li, si ou permet nou konmsi konpran ki sa manifesto i about. Nou annan nou plizyer pilye dan nou manifesto. E i annan bann issues ki nou krwar bezwen ganny tackle byen boner. I annan lekonomi ki bezwen vin pli rezilyan. I annan lasante ki nou bezwen aret sa regresyon. Nou annan ledikasyon ki'n vin en lanbara piblik. Nou annan nou lafanmir ki nepli selil nou sosyete. Ou annan problenm drog e ou annan problenm pansyon pour nou bann vyeyar. Nou annan lezot keksoz, par egzanp housing, ki plizoumwen pandan sa dernyen 5 an, zis 200 lakaz ki'n ganny konstri. E demann i 2500 lakaz. So, avek en tel progranm, zanmen ou pou rezoud. E byento ou pou ganny ou bann sitiasyon parey nou ti annan lontan, caravan site, bann ghettos, etsetera. Parey Jamaica ek bann lezot pei. So, i enportan ki nou al dan bann direksyon. Nou annan nou osi nou fertility rate ki pe kontinyelman desann. E fertility rate plus sa problenm drog i en existential threat. Dan 100 an, petet pou nepli annan Seselwa, si ou konpran mon pe esey dir ou. Ou war, so tousala i bann issues ki nou le tackle. An menm tan, nou le fer Sesel vin en hub. E pour sa arive, nou pou bezwen pran plizyer desizyon serye. Premyerman, prodiksyon, kou prodiksyon lenerzi, elektrisite, e dezyenmman, kou internet ek telekominikasyon. Telekominikasyon ek internet i nepli en deliks. I en keksoz ki ou servi toulezour, la, tou en nesesite. Pour etidye, pour travay, pour tou keksoz. En lot aspe teribleman enportan nou pe koz lo la, se digitalize, nou apel sa en e-government. Toultan nou pa entrodwir e-government dan Sesel, zanmen nou pou rezoud bann problenm birokratik. Mon al Dubai, mon mont lo 7enm floor dan lopital, right? Zot refer mwan lo premye floor pour al get serten problenm mwan. Lemoman mon ariv lo premye floor, dokter fini konnen li. Tap la, Dokter Herminie, ke li kote i sorti. I zis pez en bouton. Tousala akoz digitalization. OK? E mon krwar nou bezwen al dan sa direksyon pour nou fer nou pei vin pli efikas, pour ankouraz envestiser tou. Petet 100 zour, i arive United Seychelles i antre dan gouvernman le 27 Septanm, premye 100 zour ki lepep Seselwa i ekspekte trouve avek en gouvernman United Seychelles? Mon krwar sa ki enportan dan sa konteks sa 100 zour, se i annan bann keksoz ki enkontournab ki bezwen ganny fer. E i enportan ki nou annan osi sa kapasite pour fer li atraver annan en mazorite dan Lasanble Nasyonal. Premyerman, i annan bann size, bann laspe sosyal ki nou bezwen regarde, e balans krwasans avek laspe sosyal. E ozordi, nou pa kapab kontinyen dan en konteks kot, dan plas ki biznes i kree larises pour ed nou pey nou progranm sosyal, biznes pe regrese e pe fermen, e nou pa pe kapab kolekte reveni pour nou regard nou progranm sosyal. So, dan premye 100 zour, i annan bann azisteman ki nou bezwen fer dan sa konteks. Dezyenmman, i annan bann sanzman legal ki'n ganny fer ki bezwen ganny adrese. Mon krwar Dokter Herminie pou tous en pe pli an detay dan en pti moman la. Par egzanp, sa 10enm lamannman Konstitisyon, pour nou, si ou le, redonn sa laspe sekirite pei en framework pli kontrole e pli kler. E ki ou retir tou desizyon ki pe ganny pran par State House pour kontrol lapolis, pour servi lapolis, se bann group ki al fer, ki teroriz sitwayen lo demann ki sef deta oubyen bann dimoun dan State House i fer. Sa i bezwen arete sa. E sa bann solda pou retourn dan zot bann unit, dan zot bann fonksyon ki zot pe fer, zot a ganny sa dinyite, sa respe. Akoz zot in train plizyer mwan, e bokou zot annan plizyer leksperyans, plizyer kapasite ki zot sipoze pe fer pour Lafors Defans e pa aranze. Donk sa i bann keksoz ki nou bezwen adrese dan premye 100 zour. En lot keksoz ki vreman enportan dan sa premye 100 zour, se sa sitiasyon drog ki nou pe fer fas avek e progranm reabilitasyon ki nou bezwen met an plas. Dokter Herminie tous lo en pwen, nou bezwen realize pour dir sa existential threat an sa ki konsern nou workforce, i pa zis en keksoz ki nou dir, me en realite. Ozordi, ler nou regarde, pandan sa 5 an, mon krwar adiksyon i pa'n zis ogmante, me in triple. E lakantite zenn ki dan adiksyon, sirtou ozordi, ki kapab bann kontribiter potansyel dan nou lekonomi, pa pe kontribye. So nou war ki mannyer gouvernman in fail pour li adres sa bann sitiasyon e ki sa gouvernman ki vini pou bezwen sey fer sa travay. Me ki nou pa pou fer dan premye 100 zour? Nou pa pou fer en litani promes parey Prezidan Ramkalawan in fer ler i ti pe vin o pouvwar, ki apre zanmen in delivre. Lalis bann droger, zanmen nou'n vwar, pou elimin drog, pa zanmen nou'n vwar, etsetera. I annan bann keksoz tanzib ki nou bezwen fer pour regard bann lenstitisyon ki bezwen fer zot louvraz, parey Komisyon Antikoripsyon, etabli bann lofis ki neseser, ki Dokter Herminie ava tous lo la an plis detay. Sa i bann keksoz ki nou pou fer dan premye 100 zour. Si petet, pandan nou dokter, nou tann pour et bref, bann teachers zot pli detaye. Basically, i annan bann aksyon konkret ki nou fer pran. Nou pou rod repeal the 10th Amendment, akoz i pe donn larme police powers. Sa fodre ti arete. E lespri Konstitisyon 93 se zisteman pour anpes sa arive, kot larme ti kapab entervenir zis dan ka en state of emergency. Akoz avan 93, sa ti ganny servi en kantite pour kree lafreyer dan pei. Pa rol larme an. Larme pa la pour deal ek sivilyen, son prop sivilyen. Team Ibou, spesifikman, pou ganny disbanded dan premye 100 zour, e bann manm, parey in dir, pou retourn dan zot bann unit ki zot ti pe travay lo la. Nou annan komisyon, plizyer komisyon ki nou pou etabli dan premye 100 zour. Taler mon'n koz lo CCCL, mon'n koz lo Lil Long, mon'n koz lo Assomption, lekor mor ki'n ganny detere, etsetera, within the first 100 days. Nou pou reetabli APDAR within the first 100 days, konman agency pour deal avek drog. E an menm tan, nou annan en gro problenm dan pei ki nou pa le koz lo la, e sa se problenm mantal. So nou pou etabli a mental health agency within the first 100 days. Dan nou lalit kont koripsyon, nou pou repeal lalwa ki permet madanm ek zanfan bann politisyen fer tranzaksyon with impunity. Basically, zot pa bezwen deklar zot asset. E nou konnen from the Panama Papers, etsetera, fason ki politisyen i vol larzan son pep, se atraver son fanmir. Ou konpran mwan? E fer kler ki ou bezwen pe osi check kont son bann fanmir. Me premye keksoz ki LDS, en parti ki dir antikoripsyon, ti fer, se ki dir, OK, assets mon fanmir, mon madanm, mon bann zanfan, personn pa dwa gete. Personn. Me sa pour nou i ridiculous. E i annan bann keksoz ankor ki nou pou retire dan nou premye 100 zour o pouvwar. Nou annan en dokiman ki apel The First 100 Days, A Social Contract with the People of Seychelles. E ladan nou detay tou bann keksoz ki nou pou fer. Zis pour petet eklersi en size ki nou'n koz lo la, nou'n koz lo APDAR en pti pe, lo sitiasyon drog. Ou konnen drog i en size ki pour plizyer lannen i en lalit ki tou gouvernman ki'n vini pe lager kont drog. Petet kwa ki pou diferan avek United Seychelles si i arive i vin o pouvwar? Nou konnen la an se moman, dernyen statistik ki mwan mon konnen, 10% popilasyon i lo eroin. Petet ki en pti pe, si zot pare pour partaz sa la, ki lapros ki zot pou pran avek sirtou bann trafiker drog ki pe anmenn sa problenm, sa fleo dan lasosyete? Se annan en keksoz ki petet avan Dokter i elabor lo sa, lo nou plan. Premyerman, nou annan ADAMS, enn bann pli gran kritik ADAMS, se ti Prezidan Ramkalawan li menm. Nou annan NDEA, enn bann pli gran kritik NDEA, ki'n atak NDEA a tou repriz an servan Lasanble Nasyonal, demann lenvestigasyon, se Prezidan Ramkalawan li menm. Nou annan ANB, e enn bann pli gran kritik ANB ankor, in li menm. Ozordi Sesel nou napa en dedicated agency ki lager kont drog from perspektiv law enforcement. Notwithstanding ki zot in retir APDAR lo sa lot kote. So vwala enn bann rezon akoz ou war sa problenm, i pa 10%, mon krwar sa problenm in ariv menm 14 a 15% ozordi anba gouvernman LDS. Se pour sa rezon ki mon pe dir ou sa kestyon i bezwen ganny met an konteks, zefor ki bezwen ganny anmennen pour deal avek sa size lo kote law enforcement, sa size drog. Clive, nou ti lo the right track, APDAR. APDAR ti en agency ki ti annan en ta konesans. Nou'n al vizit Lerop an antye, ki mannyer nou pou deal avek prevansyon. OK, avek drugs, i annan de aspe. Ou annan demand reduction, apre ou annan ou supply reduction. Sa de. Lo demand reduction, nou ti'n ariv lo en staz tre avanse e nou ti'n ariv en staz kot i ti zis enplimant bann keksoz ki nou ti'n fini formile dan nou plan stratezik ziska lannen 2025. Me parey nou tou nou konnen ki'n arive e the rest is history. E sa in met nou an retar 5 an. 5 an retar. So, ou demann mwan ki nou pou fer nouvo? Nou pou fer nanryen nouvo. Nou pou retourn lo etablisman APDAR e kontinyen sa progranm prevansyon, ledikasyon, tretman, reabilitasyon e reabilitasyon dan workforce. So, URS, i annan bann keksoz ki nou bezwen reentrodwir. Akoz pour nou, i ti pe ede avek reabilitasyon dan travay. Ou pa zis, reabilitasyon i konplike. Ler i vin lo kestyon supply, nou bezwen elimin koripsyon dan supply. Ou pa kapab annan ou enforcers, law enforcers, ki li i pran drog ki sipoze al Mozanbik, zot pran anmenn drog isi Sesel, apre zot al vann drog zot. Me pour ki rezon en trafiker i fer trafficking? Sirtou akoz i le vin ris, de fason tre senp. E letan ou tay deryer son larises, i pou vin en problenm pour li. Trafiker i bezwen konpran en keksoz. I gou zot pe fer larzan. Me an menm tan zot pe detri en nasyon. En nasyon pe ganny detri. Pandan sa dernyen 5 an, gouvernman in fail pour li fer en survey, sa ki nou apel IBBS, Integrated Behavioral Biological Study, pour etabli magnitid problenm drog dan Sesel. Dernyen nou ti fer APDAR an 2017-18. Ou war? E sa i enportan, pertinan, akoz si ou pa konn magnitid ou problenm, ki mannyer ou pou lager kont sa problenm? Zot in koz en pti pe lo 100 zour, bann keksoz ki zot pou fer, e zot in mansyonn serten sanzman dan lalwa. Mon mazinen pou annan serten laspe konstitisyonnel osi ki pou bezwen antre la, Lasanble Nasyonal. Kalite Lasanble Nasyonal zot pe aspire pour gannyen, si i arive ki zot antre o pouvwar, li 27 Septanm? A working majority. Nou le a working majority, nou pa pe rod a super majority, a working majority. E bann issues, par egzanp, issues ki konstitisyonnel, parey the 10th Amendment, nou pou rod konsansis Lasanble, akoz i bezwen de tyer pour repeal sa. Ou war? So, vwala, nou pou happy avek en working majority, ki nou pou kapab pas bann lalwa, et cetera. De tyer, en working majority, petet ler ou pe dir en working majority. Non, non, a working majority, petet, i pa en constitutional majority. Wi, i 50, i pa la o 50%. OK, OK, mon konpran. Ou annan en mazorite dan Lasanble, me ou napa sa. Ou napa en kontrol. Tandis ki konstitisyonnel, wi, de tyer. Bezwen de tyer. OK. Mon konnen, LDS avek US, tou le de pe demann menm keksoz, en mazorite dan Lasanble Nasyonal pour kapab pous zot progranm. Me selman, lot kote osi, i annan sa bann group, parti politik osi ki pe vini, bann en pti pe pli pti, ouswa bann en pti pe pli nouvo, ki pe demande ki zot ganny en pe reprezantasyon dan Lasanble Nasyonal. Petet sa laspe annan en pe reprezantasyon avek annan en working majority parey sa de gro parti pe demande, ki en danze ouswa en lavantaz sa? Petet ou konman en dimoun ki'n... Mon pa vreman vwar kot ou pou annan danze si ou annan en reprezantasyon demokratik. E fodre pa ki nou retonm dan sa pyez pour krwar ki pour dir pour ou kapab fer keksoz, fodre ou annan tou. Parey Dokter in dir, ou vin ek ou progranm, me pour pas serten eleman ou progranm, ou bezwen en mazorite. E ou bezwen osi baz lo lefe ki en dimoun ki'n debout e ki, menm si i endepandan, i vin dan Lasanble, i vin la avek en lespri pour li travay pour lepep Seselwa. Si i annan keksoz ki petet ou pa'n permet nou touse la, se lapros ki nou pe koz, nou pe pran pour leadership Lasanble. Akoz nou'n vwar ki nou pa kapab kontinyen annan sa konteks, annan en speakership partizan, parey nou'n annan pandan sa dernyen 5 an, ki otokratik, e sa lapros, parey Dokter in deza anonse, ki enn bann keksoz ki nou pou fer, se rod en lot fason pour nou apwent en leadership Lasanble. E fodre zanmen nou war danze dan ouver lespas demokratik. E se sa progresyon ki nou pei ti pe al ver avan 2020. Me ariv 2020, nou'n regrese konpletman. Tou kontrol in retourn dan lanmen gouvernman e tou desizyon in ganny pran par gouvernman. Ou'n ganny ou en Lider Zafer Gouvernman ki'n menm dir lo rikord ki menm si en lalwa pa bon, zot mazorite pou aprouv li. Konnen sa bann keksoz nou ti'n kit deryer nou pandan plizyer lannen. So, mon pa vwar vreman en danze. Sel danze ki annan, se ki si ou ganny en dimoun ki sitan anvi travay lo en baz radikal, be sa nou pou bezwen regard bann striktir ki annan Lasanble pou put li in check. E mwan mon dakor ek sa ki Dokter pe dir, se ki ler nou annan en working majority, nou le avans en azanda, nou seek en consensus. E si nou pa pe kapab ganny consensus, an fen de kont, nou al tourn ver lepep. War, nou pas en lalwa ki permet nou annan en referendum, and then nou kapab fer bann sanzman ki neseser. E zisteman, lo sa size, petet en Speaker ki enparsyal, ki pa neseserman sorti dan okenn parti politik, ki lapros ki United Seychelles i anvi servi pour etablir sa? Ou konnen, Speaker se en pos kree par Konstitisyon. E pour ou kapab vin Speaker, fodre ou en manm Lasanble Nasyonal. E so, ou bezwen pe ganny en sipor, en mazorite dimoun dan Lasanble Nasyonal pour vot pour ou. Ki fer souvandfwa se sa parti ki an mazorite, i elekte son prop Speaker. Right? Mwan mon'n dan pozisyon pandan 10 an. E mon ava dir ou, enn bann pli gro problenm, difikilte travay Speaker, se pour reste partizan dan ler. Ou konpran mwan? I annan kantite bann presyon, ou menm ou, ou krwayans, ler dimoun pe maltret ou parti, ou pa tro happy, i annan ou parti ki pe met presyon lo ou pour li kapab ganny lavantaz, ou caucus, e bann lesey kot in annan lesey kot en dimoun in dir, mon voy met parti. Apre tou, lafors i dan parti. Ou kapab fer sa ou kontan, but parti labaz de tou. So, apre sa ki nou'n war pandan sa dernyen 5 an, mon krwar in pli pir anba Speaker Mancienne, mon pe kritik li, but it was so glaringly obvious ki i ti la zis pour protez son parti, protez egzekitif. E mon menm demande dan plizyer lenstans, eski li ki pe deside? Mon ganny lenpresyon that he was not in the driver's seat. Ou konpran mwan? E nou bezwen met en lafen avek sa. E mon krwar sel fason pour nou met en lafen avek sa, se nou ganny en Speaker ki pa sorti dan okenn parti politik. La alor, i pou bezwen amannman konstitisyonnel. E dezyenmman, ou pou bezwen annan en prosesis ki asire ki sa Speaker i napa gran lapartenans politik, e pou fer son travay de fason drwat. Nou pe ariv a lafen nou interview, me selman i annan ankor bann size ki mon konnen pour dir kwa zot in met ater dan bann diferan rally ki zot in fer, bann rasanbleman politik zot in fer, laz pansyon i enn sa size ki menm si zot in anmenn devan, me selman i annan osi rikord kot pe dir depi 2015 i annan travay. Ki actuaries ti vin isi pour fer en legzersis, en letid pour gete soutenabilite fon pansyon. Petet lo sa size la, ki kalite refleksyon zot in fer pour kapab dir ki laz pansyon pou desann 63 an, ki ler zot vin o pouvwar, sa i enn bann travay ki zot pou fer? Mon krwar problenm ek travay sa actuary, se ki zot in travay lo the status quo. OK? Ki mannyer fon pansyon ti pe ganny finanse sa letan. Right? Sa letan 2015 nou pe koze. Nou koze 2015 la, wi, wi. Sa letan. Be nou, nou krwar, e mon konnen, ki fon pansyon li menm in zwe ek sa nide. OK? Plizyer nide lo ki mannyer pour ogmant son reveni. E nou annan plizyer fason. Petet dan deba, nou ava fer sa vin piblik. Plizyer, plizyer, nou menm kapab preski double reveni fon pansyon ozordi, si i annan volonte politik. E se sa ki manke. I manke volonte politik pour garanti ki nou annan ase larzan pour soutenir pansyon pour ankor en deseni ouswa menm plis. Ou pe swiv mwan? So, vre, actuary i dir sa ki in dir, me ozordi nou panse, nou fer nou maths tou, nou fer nou maths, ki nou pa pou zis osi increase kontribisyon dan pansyon, me osi nou pou entrodwir sa ki nou apel the triple lock. OK? The triple lock, se ki en boug pa kapab ganny en pansyon, ou ganny ou 5000 roupi pansyon, 10 an pli tar, ou ankor pe ganny 5000 roupi pansyon. Li pa fer sans, pri lavi i monte, tou keksoz i monte. So, basically, ou vin bokou pli mizer. So, the triple lock i pran trwa keksoz an konsiderasyon. Enn, lenflasyon. OK, pansyoner, zot pansyon pou monte an liny ek to lenflasyon. Dezyenmman, logmantasyon saler, ouswa 2.5% zot pansyon. Ou konpran mwan? So, i pa nou ki'n envante sa, i en sistenm ki pratike dan bokou pei Eropeen. E mwan konman en pansyoner, dan en sans mwan pansyoner avek Lasanble Nasyonal, mon konnen kwa ki sa i vedir. Letan pandan 5 an ou ganny ou menm pansyon. Ou war, so, nou bann propozisyon i revolisyoner. Avek petet eleksyon ki la anba lipye, zot konfidan ki i pou al dan premye round United Seychelles ki pou gannyen e non pa dan dezyenm round ki zot pou al deside keksoz? Non, nou konfidan. Ofet, se sa nou lobzektif, se fer li dan premye round. Premye round, knockout, fini, bap. Si i arive, nou dir i arive, i al dan dezyenm round, nou bezwen petet averti ki ou ki dan lakour bezwen kapab al vote en dezyenm fwa. In arive dan lepase, nou'n vwar, e nou pa pou kapab dir pour dir en keksoz pou arive defini, me selman si i arive ki zot tonm dezyenm round, eski deza annan en konversasyon ki'n konmanse la, ouswa zot pou eksplor sa pli tar ler rezilta premye round in donnen? Sityasyon i koumsa. Napa en konversasyon formel ki'n konmanse, me annan parti politik ki'n promet nou sipor an ka nou al dan en dezyenm round. Sa i annan. Me pour nou, dezyenm round i pa pou vin en deba konbyen larzan mon kapab donn ou, or whatever. Ou bezwen omwen partaz nou bann prensip. Ou bezwen krwar ladan. E avek sa nou pou al ver lepep. Si annan politisyen ki'n kritik Msye Ramkalawan pandan 5 an, OK, apre dezyenm round dizon ganny larzan, i dir la prezan i bon, sorry, nou bezwen les lepep konnen sa bann keksoz. E apre lepep i a pran en desizyon. Me nou pa pou sey forse maryaz nou. Si annan bann dimoun ki vin kot nou, nou ava diskite. Petet pour nou terminen, mon a konmans avek Msye Pillay, en pti pe ou laspirasyon pour sa eleksyon ki pe vini, en mesaz pour lepep Seselwa, sirtou bann ki pa ankor fer zot desizyon? Mon mesaz pour bann ki pa ankor fer zot desizyon, se ki zot bezwen regard tou sa ki'n pase pandan sa dernyen 5 an e demann zot lekor, zot sityasyon ki zot ladan ozordi si pli mye. E mon'n fer bokou konversasyon avek dimoun ki dan biznes, e akoz parey ou konnen, ideolozikman nou en parti ki progresiv nou. E nou regard tou lede laspe. Sa bann dimoun ki pe kree krwasans dan nou lekonomi e sa bann dimoun ki pli vilnerab. E bokou zot ozordi, bann pti antreprener Seselwa, pe war zot pe struggle akoz zot pe ganny takse lo zot turnover. Bann pti lotel lo Praslin, lo La Digue, pe ganny difikilte pour kapab anmas ase larises pour reenvestir dan zot biznes. Zot pa pe anploy Seselwa, alor ki pa pe donn en koudpous kominote. So mon laspirasyon se ki sa bann sityasyon ki pe arive, ki pe ser Seselwa, i fer zot fer meyer desizyon ki zot annan pour swazir en gouvernman ki annan leksperyans, en gouvernman ki konnen kote bann keksoz, bann fot ki'n arive oubyen bann keksoz ki pa devret ganny repete i ete, pour pa repet li, akoz apre tou nou pa pe retourn dan gouvernman pour nou resorti dan gouvernman. Nou pe vin dan gouvernman pour nou kontinyen anmenn lepep Seselwa devan. E dezyenmman, regard osi kalite bann dirizan ki zot pe met la. Nou, nou annan en dirizan, en prezidan ki pare pour fer fas avek tou adversite a tou moman, depi ler nou parti dan son lowest ebb, ziska pour relev li la. Me par kont, o pouvwar, nou annan en dimoun, the incumbent, ki en deba prezidansyel i per pour li partisip ladan. So, konmsi, i montre ou pour dir kalite dirizan ki ou annan, i pou neseser meyer desizyon. E mwan, mon krwar desizyon ki pli bon e sel opsyon pour Sesel, se met en prezidan United Seychelles, met Dokter Herminie State House, e donn nou en working majority dan Lasanble pour enplimant nou progranm. Dernyen parol, Dokter Herminie, petet en pti pe ou laspirasyon e mesaz pour lepep Seselwa? Ki lepep Seselwa, zot in ganny sans pour konpare. E bann keksoz koumsa i parfwa lentervansyon divin. Nasyon i ganny sans pour li konpare. E i annan zis en kestyon pour li reponn. Eski ou lavi ozordi i pli meyer ki ti ete 5 an pase? Si larepons i wi, then kontinyen avek sa gouvernman. Si ou larepons i non, then nou bezwen pran en desizyon pour fer en sanzman an Septanm. Vwala, sa ti en konversasyon ki nou ti pe fer avek Msye Dokter Patrick Herminie, anfet dirizan United Seychelles. Byensir Dokter Patrick Herminie i pou aparet dezyenm lo ballot paper, lo papye vote. I ti pe akonpannyen osi par son kandida vis prezidansyel, Msye Sebastien Pillay. E mon swete ki ou dan lakour ou'n apresye sa enn progranm. Reste lanmenm kot nou pou anmenn ou dan prosen progranm en lot kandida ki pou vann son progranm avek ou, ki pou fer en interview avek ou, lepep Seselwa, pour ou kapab fer ou desizyon lo ki ou pou vote le 25, le 26 e le 27 Septanm.